Leka tubabwire mwalegerere n'okudeta koko bwenene mwe muli mwakulikira Kihavu TV, munola bisanzire twabaletera akatanda k'engano. Shokuluza Ja Bujenje ye li embana, n'agambire eby'ebishushanyi n'oli wampenguza ali Jacques Maliyabwana. Koko bwenene kushukushusha bene FOMI chamayemera kugendekera chitwerekeze ahola twongolya KAJED. Olusiku lwa zene twakuletera olugano lutambere: Kujira bwinja kwanyin'eragi. Kujira bwinja kwanyin'eragi lyo alemera lube olugano lutangi lubo ma twiyigesha omu nzino lusiku. Twatangira twachumbika olwa kunywana twalugendekeza esiku ziri embere. Aho mira mira mulubala luguma mwabonekana Wankwale. Wankwale alilamira omulubala, buzira buhaka. Eri ali okumahemba, ali okubijumbwe, ali n'okubifuna. Lusiku luguma, Wankwale okw'anali omulubala, abugana na Wanjoka. Wanjoka abwira Wankwale: Wankwale we, emunda natenga kuntondo, hali hale. Okuhika munola lubanda ntalukomere. Wankwale anabwira Wanjoka: Nkubwira muno lubanda, ntayo lya yabene. Syakaba twakabera haguma, tuleme twayandagala tunazamuke, butali buhaka. Wankwale na Wanjoka banalama nti omolola lubala, esiku z'engano ngoku zitalegama. Lusiku luguma, olala Wankwale olikomera olubala, banabugana na nyin'olubala. Nyin'olubala anabwira Wankwale: Wankwale, hashibire siku zigeke, olubala nanaluyosa. Nano nduyose ochanga n'olonze ngahi wakaja. Bulala, echanda chahikire, byemere ndulukute nankabiba. Wankwale asimaga mwira wage Wanjoka. Anachibwira: Wanjoka we, nyin'olubala adire okw'akaliluyosa. Hano oluhira luhya, ngoli wabona waja? Wanjoka anabwira Wankwale: Nalibitira omu mwinya gwani nachire. Wankwale anabwira Wanjoka: Nanga, omola oluhira lunayosa okubudaka, lwanayosa n'omubudaka. Njo wafira omola nichuka. Wanjoka anabwira Wankwale: Wo nge waja? Wankwale anabwira Wanjoka: Nyono nje naja nje nabalala. Sino kubalala nje nabalala, nje nagera omuchanya, nanje kuyindi ntondo. Wanjoka anashigira Wankwale: Mwira wani Wankwale, we ompisaka munola lubala, wenalukomere. Hano wabalala ochanga nichizingire omugosi lyawe, ompeke. Hano tuhike emunda twaja, natenga omugosi tugendekere akalamo. Buzira kubesha Wankwale asimaga mwira wage Wanjoka. Anamubwira: Soko kuntakwa ka mwira wani? Esezi kumuseke gw'esezi, ezo buli sezi kola, njo olamukire, nkuhire omugosi tugende. Esezi sezi, Wankwale yono na Wanjoka. Wankwale anashega egosi. Wanjoka anichizingira omugosi lyage, anichizinga, anichizinga. Wankwale anabaza: Omerichizinga? Nechi. Tubalalage? Balala. Wankwale yoyo, brrrr, omuchanya, na Wanjoka omugosi, yoyo, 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 yoyo. Nyaba weta balepa nyano kuti nijira oku maternité. Wankwale anahisa Wanjoka okuntondo. Abera amamuhisa okuyindi ntondo, Wankwale anabwira Wanjoka: Wanjoka we, twafumire lulala luhira. Okojage wajira, mwira wani, otengage omugosi bulala nanatamire. Tulakaba kuja twagendekeza akalamo ngoku twanaliri omulubanda. Wanjoka anabwira Wankwale: Wankwale we, awa baliri n'okutenga mulala lishinjo ntaziria. Nti nakushubitenga munola igosi. Okendeta muno kunka bagwe kala wajwa bakalyo okanizene. Wankwale anabwira Wanjoka: Munzi kute twayumvikanaga? Byali yemere ngukule omulubanda, nguhira hali umutula. Changa n'okoja watenga omugosi tugendekeze akalamo. We oli wakulikira Kihavu TV, aho hanaho Wanjoka atalingirizaga, atabazaga na windi muntu, anavaja kwa anagogonyokera ku Wankwale, anamumira gusa, anamushoshola, mukumali kumufumya akaga k'omuliro. Ekibazo kiri kiguma, we kulikira Kihavu TV, oli wandola, onali washeka, onasimire bwenene. Wankwale amafumya Wanjoka, Wanjoka amamuhindamukira amamulya. Abahavu bacha omugani oku: Kikoba anahindamukira ow'enjigi kumuyosa. Lero si oja kwanshambalira nawe. Omukalamo kawe, kanga kola obere Wanjoka? Kanga kola obere Wankwale? Ebibazo biri bibiri, hali wakajire ebikwirire, anafunda akugalulira. Hali wakajirire bibi, ewa hali ne wakajirire bibi, kona kuguma n'obu alikujirire ebikwirire. Nyono naliri nie Shokuluza Ja Bujenje. Okumilizi n'okumvira ya bene Kihavu TV. Obulenga bw'ebyuma bwaliri bwake Jacques Maliyabwana. Okutushonda otushonde duba duba okagombe ka bene FOMI enyuma wa KAJED. Ahola duba duba watubugana onatubone. Ekibazo kyawe okabona olugano otalubera na wenyine, tumira owindi, Igihavu kigendekere okuyumvikana. Leka tubone n'esiku ziri hambere, nyaba kutabala anakulange, otubuli kutuletera n'omuganiza gwawe, koko bwenene.